Kümtsü lau inavi, ni Sümino tikhe tini pini akeu lo, ishi no Tuluni ghili pe küsa jene shi ani. Tuluni kikhi, khaghi ye Tulu je ye sümo no ani ipi piche. Agholoki lakhi lo, agha kuhami lo, püqüm ye keu gholo, piche pighi pighi phemlave, eno tikhe ani tsala kupuno ve namu, ave kughumo no, aghami qo amlo kighi shishi uve ipi. Aphuthili hi atsü akhu ani ali, eno abe ali kipeghemi lakhi paje Tulu ipi keu ache. Pano aghami no ave sepe akeu ithiveno aghami vilo ishipi. O kashi ye ino tikhe ani lo aghami sükla le ghoni cheni lacho. Abe ali lo athi kugho kumo, alza lo avi kugho kumo, aphu lo awoli kugho kumo, mlo mo no pechu pesho lo, ipi ashishive ketoi, pano gholo tsüni ishokive, tikhe ani pinive. Tileno aghami no Tulu no ani sasüve keu, vesü kümla ghenguno, Tuluni ipi piove, ipi kichimi no lhe cheghe. Tuluni pine do, ni puni sü ye Tuluni gholo tsüni ishokive piniche. Asüzani, atsala hipau lo ye totimi qo no asü tikshi pesü ajiza pe bepe khicheni, tiye ani ghini lo shoni kehu, hi ghenguno Asüzani ipi ani. Aghizani, atsala hipau lo ye totimi qo no aghi tikshi pesü ajiza pe bepe khicheni, tiye ani ghini lo shoni kehu, hi ghenguno Aghizani ipi ani. Ashighini, atsala hipau lo ye ampe küpüju, alojimi no zashaqo chekeu hekimi ye pesü awukhu, eno alojipumi qo no awo hekhi, eno ashighi pe alojimi kije cheni, eno alojilimi qo sa ghi pe tsü cheni, hi ghenguno Ashighini ipi ani. Anighini, atsala hipau lo ye chuisho keu tsala. Alojilimi no ashilo ana be, eno ana chine no ana epe alojilipumi ye kho cheni. Asüzani eno Aghizani lo ajiza pe pa keu lesü pe alojipumi tsü cheni. Atsala hipau lo ye aki kümtsü lo Tuluni shilo chumai sa. Atsala hipau lo ye chuisho eno aghili jeli hipaqo shi cheni. Angu küpsü, apkhu kiti, aku kiti, hengno alau kutomo ani, hi ghenguno Anighini ipi ani. Umcholani. Atsala hipau lo ye umchomi kümtsü no Tuluni shilo pe anogho puve no khalo ipighi cheni. Panongu kümtsü pututa lulo hu cheni, eno anogho pe chekeu alhula lo alaphu kilo khive cheni. Pututa lulo no alaghi sü ighi cheni, eno alaphu kilo pututa nagho kukhope chu, eno asa khokle cheni. Tishive no akikdau alaghi sü ighive cheni, hi ghenguno Umcholani ipi ani. Tupulani. Atsala hipau lo ye tupumi ilimi eno ati ani qo no asho ipighi cheni. Umcholani lo umchomi qo no alula eno apughi ghekimtheve keu lono tupu zagha jeli hipaqo shi cheni. Angu küpsü, apkhu kiti, aku kiti, asü ile chekeu, agha kighi süne kukhu keu, eno pagha kukhu. Itimi qo no alu kivishi alhula ghipe pa keu lo ili, eno iti nani, hi ghenguno Tupulani ipi ani. Tughakhani. Atsala hipau lo ye aphu hechesü asho ipi keu lakha keu tsala, eno tughami alio khalau khata pe keu tsala. Hipau tsala lo asho kape uve aye, aghami küsükini, kithikaha, angküsa, eno aghengu aghau khathaluve che ipi. Atsala hipau lo ye keu kümla mu shini keza kaha. Hepdesü asho kape uve kelo no, tughami no, momu ashi aghau no hikhive aye, keche shi ipi ano akümo aphulo ipeghimo, ikemu alio khalau khove cheni. Hi ghenguno Tughakhani ipi ani. Tuluni ghili hipau chuve keu lo, nongu pelo no ghi apu asü sükho ye kivi pepmelu eno pekbeu penike kümtsü lo kusa jelive ani, kümtsü shikimthi.